Yongmen asen ya melulatsü, tepelem aser telumi pa memetettsü. Asenoki Ardang Baptist Arogo Youth Ministry ajanga ken atenba angashiogo, tang laizüng azünger Tsüngrem kiari mishia sarasademtsü Mister Yutsüng Imchen nem mapang agütsür. Asenok den Tsüngrem o kar yamai azünger, Yeremia tapu 8, tukong 4 nungi 7 tashi yamai azünger. Ano nai parnok dang ashitsü. Kibuba yamai ashir, nisung laor tanaben meshishitsü no, kati meipa ora tanaben meipa marutsü no? Ajangla kechiba iba nüburi teti atsüngzüka tesüleni aor? Tekelak akang akanga parnoki süter. Parnoki tanaben memeipli asür. Ni tenarong tena anga liasü, saka parnoki shitak mejembi. Nisung shingaia ni kechi inyak, ta pei majungba nungi temulung memeiper. Tongpangi tsüoka aiba khura amai, nisung shia pei lemangi meiper. Hao, anang nung tzü ozü pei tatakzük mapang meteter, aser pusü, mulolem, aser tzü ozü parnok aruba mapang benshir, saka kü nüburi Kibuba temelaba ozüng memeteter. Sarasademdi. Hallelujah, takoksang tiyanglur Kibur. Tanü nai onok nem arishi moaja. Iba temeshi amung nü na külemtettsüsa maongka agütsü nung, ne nem tenüngsang tulu agütsür. Oba tang nungi shir nü ken atener aser shilem balala shinokia kidir, nai parnok ajak moajang. Talisa ano nü o jembitsü, shibai tanela nung renema lir, oba nai la taküm bendanga amshiang. La ola iba radio ajanga angashir ajak tanela nung temoatsü ngudakjangni ta tang nungi shir Kibuba, ne tira kina bendanga ne nem yuja sarasademer sanga Kibur, ne mulungsang. Amen. Temeja ken ka, Tatembang Mapang, 2nd NAP Jawani atenba asenoki angati. Aseni ayimdangtsü, kodaktsü rula rula chibenzütsü. Tsüngtsü wang shinung marutsü, aseni pangutsü, idangji temeshiba bo pelatsü. Okoda asen yimyaten, tetsübong sanga kisünger, leporti atama chungpa tangi awer. Alima tensa reprangra, kaoka na kodet mali, nüngsang pushiba lima ta kümoko. Tatembang mapang atungta, aseni ayimdangtsü, kodaktsü rula rula chibenzütsü. Tsüngtsü wang shinung marutsü, aseni pangutsü, idangji temeshiba bo pelatsü. Odane amang pabo, timtem lendong achiruda, Khrista pushiba taküm taküm ako. Aseni külemba Tsüngrem, aseni mulungba nung, tezüa külemba tenüng agi Khristan ta. Tatembang mapang atungta, aseni ayimdangtsü, kodaktsü rula rula Tang Amenla, Associate Pastor Women, Alembang Baptist Church Mokokchung ajanga asenok dangi Tsüngrem o bener arutsü, tanela nung sarasadema angati. Mapang tajung angu nung pela süta, tanü Tsüngrem o kar asenok den lemsateptsü asoshi tenzüker. Asenok den ni Tsüngrem o ka yamai azünger, Philippi 4 tukong 13. Philippi 4 tukong 13. Khrista shibai ni tashi itaktsür, pa dak ni ajak inyaktsü akok. Ano ken azünger, Khrista shibai ni tashi itaktsür, pa dak ni ajak inyaktsü akok. Iba Tsüngrem o nung ya amendaker ni asenok den taküm nung tamakok angudang asenoki kechi koda inyaktsü ta süba indang tatsüka lemsatepner. Asenok meimchir ajak yagi, taküm aliba aradenba ajak yagi pei kechi inyaker idakji tajungtiba dang süner. Saka asenok ajak yagi tamakok lenmang ka mesüra ka nungbosa ajurugo. Teti takok dang nguner saka tamakok ken mesüra lenmang kar nungbosa ngudangba takümtem asenok ta tatsüka ni shiner. Studenttem ya parnoka tajungtiba dang süner, saka tamakok ajurur. Office nung inyakertem ya, political leadertem sang, arogo nung tenzükertem sang, ajak yagi pei inyakba wadangji tajungtiba dang süner, takok nung dang süner, tashishitsü makai dang süner, saka mapang ka mesüra ka nungbo tamakok alur. Tanurtem ya tsürabur dang tanur tajungtiba ta asübaji süner saka memeteti kenkümbo tsürabur dang tashi mangar. Tsürabur ya tanur asoshi ni ya tsürabur tajungtiba ka asütsü. Mesüra kinungtsü atema kinungpo atema, ni ya kinungtsü tajungtiba, kinungpo tajungtiba ka asütsü ta ser saka aji mesüteter. Kechiba sürabangla, asenok meimchir dak tashi mait aliba ajangaji, aiben asenoki aji oda tashi mait nungji tamakok alur. Ano ajak dakji alaka asenok yagi aiben ni ya tekülem nung tashi ita litsü, mesa Tsüngrem o azüngtsü, sarasademtsü, ni ya tamanger tajung ka asütsü ta ser saka, iba tenangzükba mapang nungdang aiben tekülem doa kia moner, motettsüsa akümer, mesüra lai to mezüngner ta aiben, mesa sarasadem to mesüner ta aiben asenok tenangzükba nungdang tamakok alur. Kechi kümala tamakok südir asang, asenok meimchir takümi kodang tamakok ajurudir, iba jagi it hurts us, iba jagi asenok irudaktsür. Saka ibaji taküm asoshi tatembang masü. Ibaji tatembang masü ko. Asenoki tamakok dangji, hai, ta ser pa tenji külemi noktaktakrabang, asenokji joko taküm nung jenjang makai kümaotsü. Saka ashiba agi, tashi temeteteri ashiba agi, tamakok mapangjang naji shibar shitakbaji meteter ta ser. Tamakok mapang nungjang na shitakbajibo meteter. Tetezü tamakok angudang na tamakoker ka amaji tezü danger anena tokra naji tasü mait ka diaji. Saka nai tamakok anguba mapang nungji ano tali tasü ichir noktakrabangla, aser tajungba inyaktsü merangdangrabangla, naji tasü tait taküm ka, tangateter taküm ka ta sübaji idangjang meteter aji. Anungji junga alidang masü saka tamakok jenjang nung alidang, tamakoker taküm ka asüdanga, alimai naji shibar meteter ta asenoki angateti. Sürabang temeim adianutem, na ya ne taküm nung tamakok karbo ajurudanger majurudang? Asenok ajaki tamakok sa saka ka kanga common sa, ajaki ajuruba kaji ni bilemer, tesüiba tamakoktem aser defeats tem itemji asütsü akok, mesa failures tem asütsü akok. Saka asenoki angazüktsüba kaji, kechi südir asang, tesüiba nung kechi atalokogo, atalokogo, ni ano tenzükshitsü. Ni tesüibaji mereprangtsü saka tarutsü ta rangloker ni jajatsü, ta asüba nungji jajatsü asenok ajaki angazüktsüla. Laishiba nung asenoki reprangdang, Mosa taküm do reprangdang, pa wadang ya pa nisung tepseta tenzük do. Nisung tepseter jena ao. Aser ang ano nisung tepsetbaji dang masü, jena aor küm 40 ta shi, ochi nungi pai meyima li. Ni nisung tepseter ka ta pai marua asüngdo. Saka nisung tepseter ang meyimshia, ochiba dang nungi meyimshia küm 40 jaja. Anungji Mosaji tamakoker taküm ka asü do aji. Tamakoker taküm ka lia Tsüngremi pa Israel nunger alar nungi anitettsü asoshi jatetba asenoki angur. Aser ibaji Anitet 4 tukong 10-13 nung angutsü. Mosa tamakok nungi Tsüngremer sentong angateta meyipa arutsü asoshi küm 40 agi. Tanabuba nung David chuba taküm do reprangdangrabangla, kanga dang Tsüngremer ozüng nung pela aliba takümji David chuba liasü. Tsüngremi kanga dang saklokba, aser temeshi nisung ta ja, kanga dang Tsüngrem nükdang taochi anguba nisungji pa liasü. Ni temenen pur den menoktaker ako, nibo temenen nisung den menoktaker, temenen nisung den ni mejajar ta na. Kanga dang tasü itaba sasa kuli setetba asenoki tenüngsang ken kaket nungdo angur. Saka iba chuba ya tamakok nung tsük, pa tamakok nung tsük, aser yamaji taoksatsüka. Ibaji, kanga dang ti indang nisung, Tsüngrem tsüngdang taochi anguba nisung, Tsüngrem akümtsübuba nisung, temenen den menoktakba nisung, saka nüktabangta temenen nung tsük adi, pai pachiba den nüktabangta, aser pachiba kinungbu tepset. Tanabuba Samuel 11 tokong 14, 15 nung asenoki angur. Davidji kenyongi dang tamakoker ka sa noktakba asenoki angur. Tamakoker ka sa pa yimsü asüba asenoki angur. Saka Tsüngremi pa dang, Davidji kü mulungi saklokba taküm ako ta shia do. Kü mulungi sakloka aliba nisung ako Davidji. A man of my own heart ta shiba asenoki angur. Davidi Tsüngrem kidangi asema ao. Pai abudak, aser pai Tsüngrem dang tatok mangu tashi, yimjung mangu tashi pai sarasadem. Pai sarasadem, pai tatok nangzük, Tsüngrem den pa tesendaktep yanglushi. Aser pai, tamakok nung ya dang ni yamai jashia züba ali nungbo ni taketja tajangzük mali, ta pai angatetba jagi, pa Tsüngremi takokba dangi aniba asenoki angur. Tamakok nung todang ni tai menaogo, ni tai menaogo, ni nüktabangtaogo ta pai aliasübo, pa iba jenjang nungji tembangla. Saka pai noktak, pai Tsüngrem kidangi asem, Tsüngrem dang tatok meshi. Aser Tsüngremi pa nem tesenep agütsü. Tsüngremi pa iba tamakok madak takok agütsü aser pai noktaktet. Yamaji tanü asenok tamangertema, tanela nunga asenok aiben tamakok anguba takümtem asütsü akok ako. Ni joko teti dang sarasademba taküm ka asütsü, saka tamakok angu. Ni teti pelaki dang, koma Tsüngrem o angashir ya mapa küma inyakba taküm ka asütsü, saka minyaker. Ni tetsü tajung ka asütsü, tetsü tajung ka mesüteter. Kinungtsü tajung ka asütsü, mesüteter. Mesüra bangla ni kiyonger tajung ka asütsü, tenzüker tenzükla tajung ka asütsü, tebu tajung ka asütsü, kinungbu tajung ka asütsü, saka minyakteter. Ni takümbo Tsüngrem o bushiba küm ka asütsü, laishiba züngba taküm ka asütsü, saka minyaktet. Tanela nung asenok aiben dang tamakoker taküm asütsü akok ako. Lenmang ka mesüra ka nungbosa asenoki Tsüngrem tsüngdang tenangzükba minyakteti tamakoker taküm asütsü akok. Saka Tsüngrem taochibo asenok kodanga senzüka metoktsür. Tsüngrem taochibo asenok kodanga tamakoker taküm tia jenjang nung metoktsür. Asenok iba jenjang nung alidangja, Tsüngremi asenok dangi arur, iba tamakok nungjagi asenok aniteter, aser yanglushitsü asoshi pai asenok nem maongka agütsür. Yona taküm do reprangdang angjo asenoki. Yonai ainkar tajung ka ta meshitettsüsa, pa taküm nung pai inyaktetba asenoki angur. Ninibi yimti sayutsüngi yok, saka pai idakji tamakok angu. Pai tamakok angu, pai monu nung Tsüngremi wang ta masüba lima ka tiang ao. Saka Tsüngrem taochi sa tulubaji, pa iba tamakok jenjang nungji mesa madaktsü. Melenshitsü asoshi Tsüngremi pa nem maongka agütsü. Yonai melenshi, aser Ninibi arua sayutsüngi, aser Ninibi nüburtem pai melenshidaktsü. Temenen talemba nungi nechi agütsüdaktsüba asenoki angur. Peter taküm ta reprangdanga, iba lung nung ni kü arogo yangertsü ta Peter dang ashi. Aser yamaji Peteri tangara jagi toktsüka ni na metoktsütsü koda tesüngmangtsü Tsüngrem den tezüngzüktepba tenangzükba tulu ayuba takümji aser tenzükerji pa liasü. Saka Peteri Yisu menangzükba asenoki angur. Shinoka nung yamai shia lir, it is always after a failure that a man does his greatest work of God. Tamakok ka sülenjiang meimchir dagi Tsüngrem asoshi mapa tulutiba ka inyakteter. Tamakok ka sülenjiang meimchirtemi Tsüngrem asoshi mapa tulutiba ka inyakteter. Tamakok kodang ngudir nangri kanger noktakbaji tashi tuluba nung, temulung tetba tuluba nung noktakdangji, asenoki memeteti tuluka inyaka tokur alira, ta iba shino jagi asenok den jembir. George Washington, shiba American President liasü. Pai lanua nungi pa taküm nung, chubar Navy nung pa rungnir ka asütsü asoshi, pa tejangraba aser teyimla liasü. Aser pai iba asoshi kanga dang merangdang, saka pa iba nungji maki. Pa iba nungji maniyoktet, aser pa tamakoker taküm ka aküm. Pa kanga dang tezü atang, saka pai idakji mena mali, pai tali bendanga agüja inyak, nangri kanger noktakshi, aser paibo chubar sepai rongnung, pa rongnir ka dang sünü sür nung, Tsüngremibo pa President menden tashi agi ani teketba asenoki angur. Tamakokji asenok asoshi takok anguba jenjang tajung Tsüngremi kümdaktsür. David ya pai tekülemki tulu ka yanglunüa liasü. Tsüngrem asoshi tekülemki tulu ka yanglutsünüa pai pongmang, saka iba pongmangji pa asoshi tamakok liasü. Kechiba süra Tsüngremer sentongji pa ajanga masü saka par jabaso ajangang iba tekülemki yanglutsüba sentongji liasü. Alimai, tesüngmangtsü tekülemkiji David ajanga masü saka Solomon ajangang, David-er jabaso ajangang ngudaktsüba Tsüngremi. Asenoki asa meyangba nungji tamakok angu nung, ano iba dang tuluba, aseni shisadangba, aseni bilemdangba dang tuluba sentong ka asenok asoshi renemja lir, aser iba jagi asen tamakokji takok küma renemtsüba asenoki item Tsüngrem o ajangaji ayongzüker. Philippi 4 tukong 11 nung Pauli ashiba ya, tamakok asoshi mozü tajungtibaji ta sür. Tamakok asoshi mozü tajungtibaji Philippi 4:11 nung Pauli ashiba ya, ni kechi tia nung lidir liaka iba jagi temulung süa dang ni alitsü meranger ta shia lir. Koba tia nung Tsüngremi ni toktsüdir, iba jagi ni temulung süa dang alitsü ni angazüka lir ta Pauli shia lir. Anungji tamakok tia jenjang nung asütsü akok, mesüra koba jenjang nung südir sang Tsüngremi na koba tia nung tokja lir, iba nungji nai temulung süa alitsü angazükra Tsüngremi na ajanga mapa tulu inyaktsü. Nai kechi koba inyak, mesüra nai koteka inyak, nai koba tashi inyakteter ibaji masü saka, nai koba tashi inyaktettsü nedak temulung lemteter ibaji tongtibangba ta shia lir. Anungji rata masü, temulung ila masü saka, tang asenok den Tsüngrem o nung azüngba ama, Philippi 4:13 nung azüngba ama, ni Khrista shibai ni tashi idaktsür, pa dak ni ajak inyaktsü akok ta asenok ajaki shidi arung. Tamakok tia nung alidanga, takok tia nung alidanga, koba jenjang nung lidir liaka asenok ajaki tasü ita Paul den külemi shidi, Khrista shibai ni tashi idaktsür pa dak ni ajak inyaktsü akok. Kodang iba tanela nung asenoki nokdaktir, iba tanela nung asenoki lidir, tamakok kecha agi na atsüzüka madoktsütsü. Tamakok kecha agi na memeyoktsü saka nai tamakokji koktettsü. Aser tanü na tamakoker jenjang nung liaka asüng takoker Khristan taküm ka süa Tsüngremi na yangertsütsü. Tsüngremi na takoker Khristan taküm ka südakjang ta sarasadema iba onük tembanger. Asenoki Tsüngrem o jembiba angashiogo, tang tekülem sentong shibanga Mr. Yutsüng Imcheni asenok den sarasademtsü. Tulusang Tsüngrem, nedang onoki sarasadema tenzükba ama, nai shilem agir ajak yariba asoshi nedang pelar aser talisa ne o jembir ajanga onok taküm nung tamakok nguaka talinang ajemalua iba mapangji na bushiba mapang asütsü, koba ne o tulu nungi tangatetba agütsüogo, onok temoatsü nguogo, ya asoshi ne nem tenüngsang agütsür, aser nai la taküm aser lar kibong nai moajangma. Iba temoatsü nem bener onok tang mapang sensa lidi, hopta tepiyong nai ne taochi nung onok maparen nung nai len aniang, aser taruba tiwara yamai külemtettsü maongka agüjang ta sarasademer, saka Kibur ne mulungsang. Amen.